Noa'ia te' ne 'aus tūtū 'atakoa gagaj, noa'ia 'e mạuri, ạirọt'ạk ne 'aus mạür ne'ne' lelei pạu. 'Ua'ua'ạk se fuamamau ne hanis Gagaj, ma nā se goua av te'is, la gou la 'es lio se 'aus tūtū 'atakoa. 'E rēko hea'hea' 'on 'Ạitu, amnạk 'on 'Ạitu, ma 'on pa 'ese, la 'is la mou se ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. La 'is la pō la 'is la matmata'ua 'is, ma 'is pō la 'is la ut ma kikia 'os 'inea ma 'os 'ofat se ia. La pō la ia la a'hoia se 'isa 'on amnạk lelei, ma 'on garue, ma te' ne tē ne ia pa 'ese se 'os mạuri, 'e avat ne 'is noh mạuri 'e laloag ne av te'isi. Noa'ia kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i, 'atmot ta 'e Rotuma, tape' ma 'e Fiti, ma 'e ut tūtū 'atakoa ne rån te'. Noa'ia 'e mạuri, figalelei, ma te'is 'ou avat, ko sạsig, la a'fạim se fäeag ne rog he te'is, fäeag 'on 'Ạitu ne puk ta 'ea se 'isa, lạgi ma rån te' la 'öf. Ka 'on fäeaga kal pō ra la 'öf, 'on fäeag la fū ma kikia se av se 'es gata'ag ne tore. Tē 'atakoa ne rån te', ko sạsig, kạinaga, o'o'i, ma tē 'atakoa ne 'is räe 'e laloag ne rån te'is. Tē ma'oi 'e te' ne tē 'i la 'öf vave. Ka fäeag 'on Karisto ta kal pō la 'öf vave. Ma te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri, kạinaga. La a'ne'ne' ma kikia 'os huga, 'os pilifi, ma 'os 'ofat se Karisto ta, 'e te' ne av tūtū 'atakoa, la 'es hue, ka 'es ne'ne', ka fū 'e ta fuạg rī ne'ne'it, ka fuạg rī ạiret, la pō la rotu la utum se mua, ka la se hö' se fạ'. Ma te'is amnạk ne resön te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis, la resön te'is la tē 'es'aot ka tē ofraut 'on hue se 'os mạuri. Sasap la mou se Karisto ta, te'is amnạkit, ma resön ne gou a'häe la ho'am, la 'is la a'fại 'e laloag ne av te'isi, sasap la mou se Karisto ta. 'E rēko 'es'ao ne resön te'is, la 'is la taia 'is 'e sasap se rotu, ka 'is la sasapoa Karisto ta. 'E rēko tese? 'E rēko tūtū ne rotu ma Karisto ta. Nōnō ka 'is sasapoa rotu, ma 'is sasapoa a'häe 'on famori, ma lala 'on famori, ma sala 'on famori. Ka nōnō ka 'is sasapoa Karisto ta, ma 'is sasapoa aier ta, sal ta, ma mạurit ne leu 'e 'Ạitu, 'e 'on le' ta Jisu Karisto. Ma te'is, ko sạsig, sasapoa Karisto ta, ma rotu täla pō 'e aier ta. Tä tē mumuet ma tē 'es'ao, la 'is la se mao'ạkia 'is. La 'is la rē. Lelei la 'is la rē 'otos ro'ạitu, ma täe 'is la utum se mua. Gagaj 'Ạitu hanis, ko te Gagaj, se mạür ne kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i, ko te Gagaj, ne täe hanua te'i, Rotuma, Fiti, ma ut ne rån te', ko te Gagaj. 'E rēko amnạk ne resön te', ko te Gagaj, la 'äe, ko te Gagaj, la säe ofraua 'oris a'häe, 'oris amnạki, ko te Gagaj. La pō iris la 'inea he'he'et, ma salat, ma 'ou 'ofa, ko te Gagaj. La sokoan se 'oris mạuri, ko te Gagaj. La iris la ut ma kikia la 'el se 'äea. La iris la 'inea ne Karisto ta, ia ta fuạg rīt ne kat 'es tē ra 'e rån te' 'atakoa la pō la huar'ạkia. Ia fuạg rī fūmou, ia fuạg rī ạire, ia fuạg rī ne rotu. Ia fuạg rī ne 'is nonoj la 'is la agag se 'äea, ko Gagaj. Ma te'is, far'ạkiạf te' ne tē 'i, ko te Gagaj, la 'is la pōa amnạk te'is, ma taf te'is, ma he' te'is la mou se irisa 'e te' ne av tūtū 'atakoa, 'e as man ne 'ou le' ta Jisu Karisto, 'otomis a'mạuriạg 'esea. Amen. Amen. Noa'ia te' ne 'aus tūtū 'atakoa, hoi'ạk 'ua'ua'ạk se 'aus 'e nā 'omus ava la a'fạim laloag ne av te'is. Gou kat 'inea ra ne tes ta sok se 'ou mạuri, ka tē ma tēet gou 'inea, ne Karisto ta ma 'äe, ma Karisto ta kal pō la roua 'äe, ia ma 'äe 'e te' ne av tūtū 'atakoa, tape' ma se av se 'es gata'ag ne tore. 'E avat ma ne 'is uf 'e 'os teag'eseat ma Karisto ta. 'E avat ma ne 'is väeväe 'e teag'eseat ma Karisto ta, 'is 'e se ha ta fū. Ma avat ne te' ne tē 'atakoa ne rån te'is la hele' se 'os mạuri, tē noanoat la pō la 'is la pō ta hạiasoagat 'e 'Ạitu. Ka te'is, ko sạsig. Haleluia. Ka tes ta 'on fuag ne nonoj la 'is la sasap la mou se Karisto ta? 'E rēko rån te', laloag ne terån te'i, ko sạsig, 'is 'inea ma 'öf ne hoi se ma 'e tē ma'oi laloag ne rån te' la sasapoa 'os mạuri. La 'es puer se 'os mạuri. La 'is la a'lam kikia 'oris a'häe, 'oris amnạki, ma 'oris sala, ma 'oris pa 'es. Te'is tē ma'oi laloag ne rån te'is. 'Is kop la rē a'häe'ạk mah, ma rē a'häe'ạk mij, 'e av 'e 'on 'i'i, ne sei ta 'is la mou sin. Nōnō ka 'is la mou se Karisto ta, ma 'is kop la sasapoa Karisto ta, 'e rēko ia ta aier ta, ia ta sal 'on 'Ạitu, ia ta mạür ne leum 'e 'Ạitu. Haleluia. 'Is la roua 'os ag fak tē mamfua ne 'is 'atakoa 'inea ma vạhia ne 'is leum, 'is leum 'e te' ne tē 'atakoa 'i. 'Is 'oaf se mạür he ta'ag. Ka 'e terạnit 'e 'i, 'is a'fại vea rog heg 'on Jisu Karisto, tafa he leum ia se 'os mạuri ko sạsig. Ma 'is kop la väea 'os mạuri 'e tē ma'oi, ne 'is fupum, ne 'is 'inea, ne tē 'os 'e 'isa 'e 'on kamataga. 'Os måür fak hanua, 'os måür fak temamfua. Tē ma'oi 'e tē lelei, ka te' ne tē, ka tē 'o kal pō la 'es'ao'ạk se måür se 'es gataag ne tore, tē 'o ia 'es'ao ke se måür te'is, mate mana. Ta 'on'on ko sạsig, 'is kop la rē a'häe 'e terạnit 'e 'i, 'ou terạni ko sạsig, kạinaga. A'fạim se fäeag 'on 'Ạitu, fäeag miau hanis 'on 'Ạitu se 'ou mạuri, la 'äe la rē ta tēet la tūtū 'e 'ou mạuri 'e terạnit 'e 'i. Ko 'ena ava ko sạsig kal pō la tȧrtȧr. Huạhā kal rē ra 'e takag ne ala ko sạsig. Ma terạnit ne huạhā kop la rē 'e terạnit 'e 'i. 'Äe la furi 'ou 'e mạuri ta'ag, 'e tēkäe he ta'ag, 'e sal ta'ag, airit ne 'äe 'inea ne 'äe kop la für, 'e te' ne tē 'atakoa 'i. 'E reko tē 'o kat 'es hue ra se måür 'on 'Ạitu, se a'häe 'on 'Ạitu. Ia hue ne ho'am se 'isa raksa'a. Ka hue ne ho'am se 'isa leleit ma verver 'e mua 'on 'Ạitu Karisto ta. Ia 'esea het la pō la nā se 'isa hue ne mạuri te'is ko sạsig. Mạuri hoi se ma 'e tē ma'oi la tokia 'is ma hoa' tuan 'is. Ma sap'ạkia 'is, 'os mạuri, se ta le'et, ne se ta famorit, ne se ta 'ate, ne se ta tihuaki, ne kat pō ra la verver 'e mua 'on 'Ạitu, ko sạsig. 'Is kop la rē ta tēet se 'os mạuri, ma te'is terạnit 'e 'i, 'ou terạni ko sạsig. Amnȧk he hif ne vạh 'e la rak'ạki se 'ausa: 'on tā, 'e reko Karisto ta, ia ta kamataga, ka ia ta a'ofiga. 'On rua, 'e reko Karisto ta 'is fū fo'ou 'e ia. 'On folu, 'e reko Karisto ta ta 'os lag rī aier ta. 'On häke, 'e reko Karisto ta 'is pō la 'ut se mua. 'On lima, 'e reko Karisto ta 'os 'inea kamat la ofrauen ma 'es'ao se 'Ạitu. 'On ono, 'e reko Karisto ta ia ne noh ma 'e ut fak lạgi. 'E reko Karisto ta ia noh 'e rere. Ia noh 'e hevạni. Ia noh 'e ut fak lạgi. Ia kat noh ra 'e ut fak rȧn te' ko sạsig. 'On hifu, 'e reko Karisto ta 'is kal masrag ra 'e terạnit 'e 'i ma se terȧn fakmür ta ko sạsig, 'is kal masrag ra. Ta 'on'on ko sạsig, amnȧk ne resön te' ko sạsig. La 'is la sasap la mou se Karisto ta. Ka ia la sasạpua 'is 'e te' ne tē tūtū ne ia kat verver ra. 'Ạitu ta la sasạpua 'is. Karisto ta ta la sasạpua 'is. Ta la a'ne'ne' 'os huga. Ta la pärea 'is. La 'is la mou ma ke se ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa ko sạsig. 'On tā ko sạsig, 'e reko Karisto ta ia ta sại'ạkiget ko sạsig. Kat 'es le' ra la pō la sại'ạkia 'is 'e fir ne rȧn te' ma raksa' ne rȧn te' ma 'os ag raksa'a ko sạsig. Karisto ta ia 'esea het ta la pō la sại'ạkia 'is. Ma nā se 'isa fürmaria, ma nā se 'isa mạuri. Måür se 'es gataag ne tore ko sạsig. 'Is la se maomao ko sạsig. Sasap la mou se Jisu Karisto. Ka ia ta tȧf ta, ka ia ta aier ta, ko 'ena ia ta mạuri ko sạsig. Kat 'es le' ra ko sạsig la pō la rē'ia te' ne tē tū 'atakoa 'os mạuri ko sạsig. Ma te'is, haleluia. Puk Ha' ta 'ea se 'isa, Taito väe 2 ma ut 14 ta. Kat 'es ra ta famori la pō la sại'ạkia 'is, gat ma ke Karisto ta ia 'esea het. Ia ne nā ia la al 'e reko 'is, la ia la tög ma sại'ạkia 'is 'e te' ne ag raksa', ne ag se nonoj 'atakoa, ma a'ma'ma'ạkia 'is la 'on'on. La kạinaga la mou fakapạu. Iạ kạinag ne la mou fakapạu se iạ. Ka iạ fe'en'ạkia 'is 'esea la garue se lelei. Te'is puk te'is ne rak'ȧk se 'isa. La 'is la 'inea ne iạ 'esea het la pō la sại'ạkia 'is. Iạ ta 'os sại'ạkiga. Ma 'e reko iạ sại'ạkia 'is, ma 'is kamat la mou, ma 'is 'e terȧn ta'ag 'is mou se Karisto ta. 'Is toka sa la mou se 'isa. 'Is mou se iạ. 'Is ta kạinagat ne mou se 'Ạitu. Kạinagat ne pilif se Jisu Karisto. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa. Iạ a'ma'ma'ạkia 'is la 'on'ono. Iạ kạinagat la mou fakapạu se iạ. Ka iạ fe'en'ạkiag 'esea la rē garue lelei. Te'is ko sạsig, 'on tā ne amnạki la 'is se maomao ko sạsig. 'E reko Karisto ta iạ ta sại'ạkia 'is. Puk Ha' ta 'ea tape' ma se 'isa 'e Efeso väe 1 ma ut 7 ta ne iạ ta 'os sại'ạkiga. 'On toto a'ma'ma'ạkia 'is ma iạ fạu'ạkia 'os ag raksa'a. Kat 'es ra ta tot 'on ta famorit, kat 'es ra ta tot 'on ta mạnmạnut la pō la a'ma'ma'a 'os ag raksa'a, gat ma kikia tot nonoj aier 'on Jisu Karisto. Iạ ta tot manmanat, iạ ta tot airet, iạ ta tot 'es'aot, iạ ta tot pumuet, la pō la fạu'ạkia, a'ma'ma'a 'os ag raksa'a ko sạsig. 'Is la mou ta 'on'on ko sạsig. 'Is kop la sasap la mou se Karisto ta. Ka 'ea ne iạ ta 'os a'ma'ma'ạkiga. Tēet ma ne 'is rēem sara ma kat lelei muạ ne 'Ạitu, tot 'on Karisto ta a'ma'ma'a 'is. Haleluia. 'On ruạ ne amnạki ko sạsig, 'is la se mao'ạki ko sạsig. Sasap la mou se Karisto ta 'e reko iạ ta kamataga ka iạ ta a'ofiga. Karisto ta iạ ta kamata, iạ ta 'os kamataga ka iạ ta 'os a'ofiga. Te' ne tē 'atakoa ne Karisto ta kamat vahia se 'os mạuri ko sạsig, iạ ta a'ofiga, iạ ta la leum 'e 'on a'ofiga la a'nonojoa te' ne tē tūtū 'atakoa, la pō la te' ne tē tūtū 'atakoa la mou se iạ. Mạurit ne täe 'e 'isa ko sạsig. Mạurit ne iạ rē 'e 'on kamataga. Iạ sại'ạkia 'is, iạ a'mạür'ạkia 'os 'is 'atakoa 'e 'os pilifit se iạ. Ma te'is, 'is noh tȧrtȧr ma kikia se iạ. Ka iạ nā se 'isa 'At Ha' se 'isa, la hạiasoagan 'is, la a'ma'ma'a 'is, ma a'nonojoa 'is, ma iạ rakoa 'is 'e te' ne av tū 'atakoa ne 'is rē ag sara, ma 'is rē ag se lelei. Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e Kel'ȧk Tē väe 22 ta ut 13 ta. Jisu, iạ ta la leume, 'ea ne gou Alefa ka gou Omeka, iạ ne rē 'e muạ pạu, ka iạ ne rē 'e fakmür pạu, kamataga 'e se 'on a'ofiga. Ko Jisu Karisto, iạ ta kamataga, ka iạ ta 'os a'ofiga. Iạ ta Alefa, ka iạ ta Omeka. Haleluia. Nōnō ka 'äe hạisarag 'e 'on kamataga ko sạsig, ma 'äe kop la rē ta tēet ko sạsig 'e laloag ne terạnit 'e 'i. 'E reko iạ ta kamataga, 'on kamataga iạ nā 'on mạuri se 'isa. 'On toto ne ji'ȧk 'e Kalvari, tot te'is ji'ȧk la a'ma'ma'a 'os ag raksa'a. Ma nōnō ka 'is pilif se iạ, ma iạ a'ma'ma'a 'os ag raksa'a, iạ a'mạuria 'is, ma te'is amnȧk pumuạ het te'is, la 'is la 'inea, iạ rē vahia 'on kamataga. Rog heg ta te'is forȧs'ȧk vahia se laloag ne rȧn te' 'atakoa. Ma te' ne 'os tūtū 'atakoa kạinaga, 'o'oi ma lä'riri'i, te' ne 'os kạinaga ne ma 'os ava la a'fạim te'is rog heg 'on Jisu Karisto. Te'is rog hegut ne iạ nā vahia se 'isa 'e 'on kamataga se 'isa, la 'is la rē a'häe mij ne tes ta la sok se 'os mạuri. 'Is la fū 'e sisi, ne 'is la sur se lag rī ne pureag 'on 'Ạitu 'e pilifi se Jisu Karisto. Te'is Kel'ȧk Tē rak'ȧk vahia se 'isa ne iạ ta kamataga ka iạ ta 'on a'ofiga, iạ ta la leum 'on fakmuri la a'ofia te' ne tē 'atakoa, la a'nonojoa te' ne tē 'atakoa. Haleluia. La rēa te' ne tē 'atakoa la mou se iạ, ma te'is ko sạsig, 'is kop la mou se iạ, 'is kop la sasap 'os mạuri la mou ma ke se Karisto ta 'e te' ne av tū 'atakoa. Nōnō ka 'is hạisarag 'e tē te'is, ma la tē noanoat se 'isa 'e 'on a'ofiga, 'e reko iạ ta la leum 'e 'on a'ofiga se te' ne iris ne pilif se iạ, ka fepia se iris ne kat pilif ra se iạ. Ma 'e ta 'on'on ne terȧn te'i, 'e terạni'i ko sạsig. Rē a'häe ma, ma rē a'häe 'on 'i'i, la pilif se Jisu Karisto. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa, Kel'ȧk Tē tape' ma väe 1 ta ma ut 8 ta. Gagaja 'Ạitu 'eag, 'ea ne Gagaja, gou 'Alefa ka gou 'Omeka. Ia ne noh 'e 'on 'i'i, ia ne noh 'e 'on mumua. Ka täe mạriu'mea, ia 'atakoa se ma 'on ne'ne'i. Ma ia tä la mạriu'mea, ia tä la leumea 'on fakmuri se 'isa ko sạsig. Ia ne tē 'on kamataga, ia rē vạhia tē ne tū 'atakoa 'on kamataga, la tē ne famör tū 'atakoa 'e laloag ne rȧn te' 'atakoa la pilif se Jisu Karisto, ia tä la leum 'on fakmuri. Ma ia tä la hoa'am 'on lelea' rotu se ia. Ia tä la hoa'am 'on ekarasaia se ia. Ia tä la pō'ia tē ne iris tū 'atakoa ne pilif se ia. Ka la fep se 'äea ko sạsig. Ka la fep se 'äea ko kạinaga, kepoi ka 'äe kat pilif ra se Jisu Karisto. Te'is ko sạsig. Rē a'häe ma rē 'on 'i'i. Puk 'on Paula se lelea' Filipai rak'ȧk se 'isa, 'e väe 1 ta ma ut 6 ta, ma gou aire'ȧk fakapau se tēet ne te'is, ne ia ne kamat vạhia garue lelei 'e 'ausa, tä la a'hele'uof se terȧn 'on Jisu Karisto. Te'is fäeagat ne Paula ia mah pau, ne tē te'is tē aire, ne 'on ro'ạitu se lelea' rotu 'e Filipai, ma se tē ne 'aus tūtū 'atakoa ko sạsig. Ko kạinaga, ne tē te'is tē aire, ne 'Ạitu ne ia kamat ia tē te'is, ia tä la leumea 'on fakmuri, ia tä la feko'ạkim 'on fakmuri. Ia tä la leumea 'on fakmuri la a'sokoa tē ne tē 'atakoa 'i ne ia rē vạhia. Ia tä la a'hele'ua tē ne tē 'atakoa se 'on pa 'ese ma 'on amnạki. La fep se 'äea ko sạsig kepoi ka 'äe kat pilif se Jisu Karisto. La fep se 'äea ko kạinag kepoi ka 'äe kat pilif ra se Jisu Karisto. Kepoi, haleluia. Ma ta 'on'on ko sạsig. A'häe te'is, amnȧk te'is, ma sal te'is. Haleluia. Noh tȧtȧr se 'äea ko sạsig, la rē a'häe 'e terạni te'i. Sei ta 'äe la mou sin ko sạsig? Haleluia. Haleluia. Amnȧk, hue'ạkit ko sạsig, ne 'es'ao se 'isa 'e laloag ne av te'isi. La 'is la sasap la mou se Karisto ta. 'Is la se fuekia. 'Is la se a'parparan 'os huga ma vạivạia 'os teag'eseat ma 'Ạitu ko sạsig. Teag'eseat ma Karisto ta. 'Is kop la a'ne'ne' ma kikia 'os huga. Ma 'is la 'inea ne 'is kat noh agesi, 'is kat noh puat ra. Karisto ta ma 'is 'e tē ne av tū 'atakoa. 'E avat ma ne 'is pō'ia mạuri 'on Jisu Karisto, ia täe 'os huag tūtū ko sạsig. Ma 'e avat ne 'is ut la 'el se ia, ma he' se ia, ia, tä 'is tä la räea 'on 'es'ao ta ma 'on pumua. 'E reko ia rēm vạhia tē ne tē tū 'atakoa se 'isa ko sạsig. Haleluia. Karisto ta ia tä la ho'imea se 'on famör fo'ou ta. Ia kal ho'imea se famör ne roa ta ko sạsig. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa, puk 'on Paula, 'on rua ne puk 'on Paula se lelea' Koronita, väe 5 ut 17 ta, te'is gou la hataf ko sạsig. Ma te'is kepoi ka ta le'et 'e Karisto ta ma ia famör fo'ou, ma tē ne tē ne roa tokana, ma hele'uen la tē fo'ou, te'is ko sạsig. Haleluia. 'E reko Karisto ta 'is fū fo'ou. Haleluia. 'Is kat fū ra 'e fūag ne roa ta. 'Is fū ke 'e fūag fo'ou heta. 'Is famör fo'ou. 'Os a'häe fo'ou. Tē ne tē ne 'is a'soko ia tē fo'ou, ia tē 'on Karisto ta. La'la' ne sala ma la'la' ne 'os garue, 'os amnạki ma 'os a'häea, mou kikia se Karisto ta. Tēet ma ne 'is la' sin, ma a'häe, ma 'is rē, ka Karisto ta kat pupua ra, ne kat verver ra se Karisto ta, 'is kop la he'ȧk, 'is kop la la' tū ko sạsig. 'E reko 'is kat mou ra se famör ne roa ta, 'is mou ke se famör fo'ou ta. Famorit ne täe ke 'e Karisto ta. Karisto ta ia ta gagajat ma 'ạitut ne noh 'e 'os mạuri ko sạsig. Efeso väe 5 ta ma ut 27 ta. Te'is Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa. Karisto ta tä la tạria 'on ekarasaia. Iris ne kat 'es tē raksa' ra. Paula ia se 'eag ma vạhia se lelea' Koronita, rotu 'e Efeso, la iris la 'inea ne Karisto ta la ho'imea. La iris la tạria tē ne famör tūtū 'atakoa ne mou se ia. Famör ne nonoh ma kikia 'e ag nonojo, ma 'e ag lelei, ma 'e ma'ma'a, ma 'e tēet ne verver se 'Ạitu. Ka ia kal ho'im ra la tạria iris ne nonoh ma kikia 'e ag raksa'a, rērē 'e tē ne ag raksa'a, 'igke' ko sạsig. Puk Ha' ta 'ea se 'isa, la pō la ia la nā ia ekarasaia se ia. Ka iris keler ma kat 'es tus het ra, ne vev het, ne he' ta tes tū 'e 'on tē taporaga, taperiga. Ia ekalesia ke la ha', ma ke la 'io ono, ka se 'es tē raksa'. Te' ne iris 'atakoa ekalesia, ne ia he'oa ia. Haleluia. La iris la rē tē lelei. Ka iris se rē tē ne kat lelei ra, tē raksa'a. La iris la noh ma kikia 'e tē ne amnạkit ma salat ne 'Ạitu pa 'es. La iris la hele' sin. Kat 'es vevhe ra, kat 'es tēet ra ne tuse ra, ma te'is ko sạsig. Karisto ta kat leum ra se iris ne 'oris mạuri noh ma kikia 'e ut ne raksa'a. Utut ne maksulu te 'on rerege. Utut ne 'Ạitu kat ververe. Utut ne mạuri fak kikia se vev ne ta 'oi. Ia fak kikia se mạurit ne kat 'ag nonoj, 'on 'Ạitu kat pupua ra. Ma tē raksa' ma hoi 'e 'on laloag. 'Ạitu kat leum se kạinag mạuri ta'ag, ka 'Ạitu leum se mạurit ne kat 'es tuse ra. Mạurit ne nonoj ka ạier ka ma'ma' 'e mua 'on 'Ạitu, ko sạsig. Ma te'is, te' ne tē 'atakoa, 'e hại fak foro ia tē noanoā, ka 'e hại fak'at 'on 'Ạitu, ia tē vavhina. 'E reko tese? 'Ạitu ma 'is 'e te' ne av tū 'atakoa. Ia a'ma'ma'ạa 'is, ia a'nonojoa 'is, 'e te' ne av tū 'atakoa ne 'is tạutạu pilif se ia ne 'e 'os huag 'atakoa. Amnȧk ne a'häe he te'is, ko sạsig, la 'is sasap la mou se Karisto ta. 'E reko tese? 'E reko Karisto ta tä 'os fūag rī ạire, ko sạsig. Ia tä 'os fūag rī ạire. Puk ha' ta rak'ȧk se 'isa, Mataio väe 7 ta ma ut 29 ta. Ka ia rak'ạkia tēet irisa, la fakma ne 'es puer, eagke tē fak se 'oris lelea' fȧ' puku. Ma hat hoi'ạkiof se 'ausa, ko sạsig. Ka ia rak'ȧk tē 'en iris, la fakma ne ia 'es puer. Ma eagke la fakma se 'oris lelea' fȧ' puku. 'E reko te'i amnȧk ne te'is, ko sạsig, 'e tese. Fūag rī ạier 'on 'Ạitu, ko sạsig, ia fūag rī ne ia fūmou 'e nonojo, ia fūmou 'e ạire, ia fūmou 'e ma'ma'a, ko sạsig. Ma te'is Jisu ia ma ne puk ta rak'ȧk se 'isa 'e fūag rī rua, ko sạsig. Fūag rī 'on Karisto ta, ma fūag rī 'on garue 'on lelea' fȧ' puku. 'E reko lelea' fȧ' puku 'oris fūag rī ne ạier 'on 'Ạitu te 'oris garue. Ka fūag rī 'on Karisto ta, fūag rī ne pilifi. Ma te'is, ko sạsig, tä 'on'on puk ha' ta rak'ȧk se 'isa ne fūag rī 'on Karisto ta, ne leum 'e pilifi, ia 'es puer ka 'es ne'ne' se 'os mạuri. 'E reko tese? 'E reko 'is, fūag rī te'is, 'os mạuri jen. Fūag rī 'on 'Ạitu jenia 'os mạuri. Ma 'is fū ạier ka 'is fū nonoj, 'e reko Karisto tä ma 'is. Ka fūag rī ne 'on lelea' fȧ' puku, iris fūag rī ne garue, garue, ko sạsig. Kal pō la a'ma'ma'ạa 'os mạuri, kal pō la a'mạuria 'os mạuri, kal pō la jenia 'os mạuri, ko sạsig. Ma te'is 'e rotu laloag ne terạnit 'e 'i, av 'on rerege 'is hoi sarag 'e reko 'is ofia garue, la kel'ạkia 'os fūag rī nonoj se 'Ạitu. 'Igke', ko sạsig, te'is tēet ma ne lelea' fȧ' puku, lelea' Jiu rē, 'oris fūag rī ta leum kikia 'e garue. Ka fūag rī ạier ta ne puk ha' rak'ȧk se 'isa, fūag rī ta Karisto ta, ne leum 'e 'os pilifi. Fūag rī 'isa, fūag rī mumuat ne nonoj la 'is la ofia, ne 'is la a'sokoa, ma rēa, ma laia 'os mạuri 'e ạier ta, Karisto ta, la pō la 'is la fūmou. La pō la 'is la rē garue lelei. Ka nono ka 'is ofia garue lelei, ma 'is kat ofia ra hea'hea' 'on 'Ạitu, ne 'on pa 'ese, ne garuet ne 'is la a'sokoa, 'is la hoi sarag. Ka nono ka 'is laia 'os fūag rī 'e Karisto ta, ma 'is tä la pōia hea'hea' 'on Karisto ta, amnȧk 'on Karisto ta, ma pa 'es 'on Karisto ta la sok se 'os mạuri, ko sạsig. Te'is amnȧk he te'is, ko sạsig. Amnȧk 'es'ao het 'e 'os mạuri, la 'is la sap la mou se Karisto ta, 'e reko Karisto tä 'os fūag rī ạire. Ia tä lag ne rī ạier 'on 'Ạitu. Lag ne rī ạier 'on 'Ạitu kat leum ra 'e garue, ko sạsig, ka leum kikia 'e 'os pilifi. Haleluia. Ta 'on'on pilifi ta tē pumuet ka tē mumuet, ne nonojo la 'is la rē se 'os mạuri. 'Is la hoi sarag 'e pilifi se Karisto ta, 'os garue ta la sousou 'e ạir ta. 'Is tä la rēa garue ne 'Ạitu kat 'oaf ra se ma kat he'ahe'a ra. Puk ha' ta rak'ạk se 'isa 'e puk 'on Paula, 'on rua ne puk 'on Paula se Timoti, väe 2 ma ut 19 ta. Puk ha' ta ia rak'ạk se 'isa: Ma ne fūạg rī se ruerue 'on 'Ạitu fū mou ma kikia, ia pul 'e fäeag te'is: Gagaja 'inea iris ne mou se ia, ma tē' ne iris tūtū 'atakoa ne fäefäeag'ạk as 'on Gagaja, iris ke la roua ag se nonojo. Te'is fūạg rīt ne Paula rak'ạk se 'isa, ne rak'ạk se Timoti, ma 'e rotu 'e av heta'ag ka hele'um se terạnit 'e 'i. La 'is la 'inea ia fūạg rī fū mou 'on 'Ạitu. Karisto ta, ia fūạg rīt ne kat ruerue. Ia ta fūạg rīt ne kat 'es tēet ra la pō la rue'ạkia 'e mạür te'is, ma 'e laloag ne rạn te'is. Iris la pō la mane'ạkia rī rot ta. Iris pō la mane'ạkia tē ma'oi 'on rerege, ka iris kal pō la mane'ạkia fūạg rī fak'ata, fūạg rī ạire 'e 'os pilifi se Jisu Karisto, ne täe 'e 'os huạg tūtū, ko sạsig. Ta 'on'on, ko sạsig, fūạg rī ạir ta, fūạg rī ne 'Ạitu la vạhia se 'isa. Haleluia. Jisu Karisto, ia ta lagat ne la ia fūạg rī ạir 'on Karisto ta se 'os mạuri, ia fūạg rī fū mout. Kat 'es ra ta mạuri, kat 'es ra ta 'ata, kat 'es ra ta tē ne'ne'i, kat 'es ra koroat ne salat ne monēt la pō la siam'ạkia fūạg rī te'is. Ka ne fūạg rīt ne fū'ạk 'e tē fak monē, a'häe 'on famori, sal 'on famori, ia fūạg rīt ne la mane'ạk. Haleluia. Fūạg rīt ne kal pō la fū mou. Fūạg rīt ne la huar ma kikia 'e tē' ne av tūtū 'atakoa. Pita 'eag se 'isa, rak'ạk 'e mumua 'on puk 'on Pita ne a'fại, rak'ạk se 'isa ne 'e ava ne 'is, 'os mạuri, 'os fūạg rī ne 'os mạuri, leum kikia 'e hū ne kat para. Ma ta 'is a'sū fo'ou 'e 'os mạuri 'e hū ne kat pō la para. Ka hū ne para, ia ta fūạg rī se ạir ta, ia ta fūạg rī sioksiok ta, ia ta fūạg rī 'on famori, ia ta fūạg rī a'häe 'on famori, ia ta fūạg rī ne salat ne leum 'e tē veveri, ko sạsig. Ka ne fūạg rī ạire puk ha' ta rak'ạk se ne 'Ạitu 'inea se ma 'on fūạg rī ta, ia kal pō ra la rue. Fūạg rī fū mout. Ma se tē' ne iris 'atakoa ne pul 'e fūạg rī ta'ag, lag 'e fūạg rī te'is, ko sạsig. 'Is kop la rou ag raksa'. 'Is kal pō la ofia ag raksa'. 'Is kal pō la ofia mạür ne foro, ko sạsig, mạür fakrạn ne foro, ko sạsig. 'Is kop la roua tē' ne tē 'o, ko sạsig, ka ofia mạür fak'ata ne noh 'e 'os huạg tūtū, ko tē gat, ko sạsig. La 'es puer se 'os mạuri. La 'is la la' ma kikia 'e salat, ma tē kehe, ma utut ne 'Ạitu verver sin, ko sạsig. Amnạk 'e 'ạkit, ko sạsig, la 'is la sasap la mou, ko sạsig. 'E reko Karisto ta, la pō la 'is la ut se mua. 'E reko 'os räe tē, ko sạsig, ia tē 'es'aot ka tē pumuet, ko sạsig. Nōnō ka 'is 'os räe la 'el'el, ko sạsig, ma 'is kal pō ra la pōa amnạkit ne 'Ạitu pa 'es se 'is, ko kạinag. 'Is kop la räe sousou. Ma 'os räe sousou, ko sạsig, leum kikia 'e Karisto ta. 'Is kal pō ra la fū'ạk 'e Karisto ta. Karisto ta nonoj la ia ta la tē pumuet ka tē mumuet. 'E tē' ne 'os mạür tūtū 'atakoa, tē' ne 'os rotu 'atakoa, Karisto ta kop la tē pumuet. 'On fäega kop la sok. 'On fäega kop la taf se 'is tūtū 'atakoa, la 'is la 'inea ne te'is amnạk 'on 'Ạitu se 'os mạuri, ko sạsig. 'E laloag ne terạnit 'e 'i 'is rou vạhia Karisto ta ma 'on fäega, ma 'is ioftia se fäeag 'on famori, he'ahe'a 'on famori, amnạk 'on famori, ma pa 'es 'on famori. Ka 'is rou vạhia la a'ti'ạkia, a'pumuạ'ạkia, ma a'kolor'ạkia he'ahe'a 'on 'Ạitu se 'isa, Karisto ta ma 'on fäega, la sok se 'os mạuri, ko sạsig. 'Aisea ia ta pō 'e väe 50 ta, ut 7 ta: Pō 'e ia Gagaja Jihova täe la hạiasoagan gou, ma ta 'on'on gou kal a'masrag'ạk ra, ta 'on'on gou a'moumou vạhia 'oto huga la fak ma se hạfut, ma gou 'inea ne gou kal masrag ra. Te'is ko sạsig. Puk ta rak'ạk se 'isa, ne 'is pō'ia Karisto ta la hạiasoagan 'is. 'E 'os airot'ạkiget, ma 'os teag'eseat ma ia, ma 'os pilifi 'e Karisto ta ma 'is, ia ta a'ne'ne'ua 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ma 'is kal pō ra la masrag, 'e te' ne av tūtū ko sạsig. Ta'ag ko sạsig 'is kop la fūmou'ạki se 'os huạg tūtū 'os pilifi se Karisto ta. 'Os pilifi se Karisto ta, ia la fūmou 'e 'os mạuri. Ia la fūmou 'e 'os a'häe. Ia la fūmou 'e 'os garue, 'os hea'hea', ma 'os la'la'o, ma te' ne tē tūtū 'atakoa ne 'is mou sin. La fak ma se hạf ne Puk ta rak'ạk se 'isa, ne 'is kal pō ra la masrag. 'E reko ta'ag tēkäe het ma amnạkit ne 'Ạitu pa 'es se 'isa la 'is la rē. 'E reko 'Ạitu pa 'es la 'is la pō la ut se mua, 'os a'häe, 'os garue, 'os sala, 'os te' ne tē 'atakoa, la 'is la ut se mua, 'os 'ofa se 'Ạitu, 'os 'ofa se taf 'on 'Ạitu, 'is 'ofa se fäeag 'on 'Ạitu. La pō la amnạk 'on 'Ạitu ma hea'hea' 'on 'Ạitu la sokoan se 'os mạuri ko sạsig. Ful ne a'häe te'is ko sạsig, kop ma la 'es'ao se 'os mạuri, 'e reko 'is noh a'mou 'e Karisto ta ma 'on fäega. Jone väe 15 ta, ut 7 ta, Puk ta rak'ạk se 'isa, kepoi ka 'aus noh a'mou 'e goua, ka 'oto fäega ma noh a'mou 'e 'ausa, ma 'aus täla far'ạk tē ne tē se goua, ma 'aus täla pō'ia, ne täla nā se 'ausa. Ko ena tēet ma ne 'aus far'ạk ma värvär sin, täla nā'ia se 'ausa ko sạsig. Te'is ko sạsig, 'os huạg tūtū, tē ne 'os huạg tūtū värvär sin täla nā'ia se 'isa, 'e reko tese, 'is fūmou se Karisto ta, 'is fūmou se 'on fäega. Ma 'is pō'ia la 'inea'ia amnạkit ma salat ne 'Ạitu pa 'es se 'isa ko sạsig. Sasap la mou se Karisto ta ko sạsig. Ma la 'is täla 'inea'ia hea'hea' ma'oit ne 'Ạitu pa 'es la rē se 'os mạuri ko sạsig. Haleluia. Puk ta rak'ạk se 'isa, 'e reko Karisto ta 'os 'inea kamat la ofrạuen, ma 'os 'es'ao se garue 'on 'Ạitu kamat la tē pumuạ 'e muạ 'on 'Ạitu, 'e reko tese, 'is sasap la mou se Karisto ta. Haleluia. 'Is se fue'ạk ia. 'Is se a'jemjeman ia. 'Is se a'parparan ia. 'Is la mah'ạk ia. Haleluia. 'Is la rē ia ta tē pumuet 'e te' ne tē tūtū 'atakoa ko sạsig. Haleluia. Puk ta rak'ạk se 'isa ne iris ne 'oaf se pot, iris täla 'inea'ia lelei ma amnạk ne sal 'on 'Ạitu. Rak'ạk tē ne le' huạg poto, ma 'on poto la pō se ti'a. Rak'ạk tē ta le' ag nonojo, ma 'on 'inea ma 'on poto la pō se ti'a 'on lelei. Puk ta rak'ạk se 'isa 'e fäeag 'on Solomone, ne 'is kepoi ka 'is 'oaf se poto, ma 'os poto täla ut se mua, 'os poto täla ti'. Nōnō ka 'is 'oaf se tē lelei 'on 'Ạitu, ma tē nonoj 'on 'Ạitu, ma te' ne tē täla pō se mua, 'on lelei se 'os mạuri, täla pō ti' se 'os mạuri ko sạsig. Ma te'is poto ko sạsig, ia tē pumuet la 'is la öf sin ko sạsig, la 'is la 'inea'ia 'Ạitu, 'on sala, ma 'on pa 'ese, ma 'on amnạki se 'os mạuri. 'Os 'inea la pō la ut se mua, la pō 'es'ao se 'on garue, ma tēet ne 'Ạitu värvär sin. 'Os 'es'ao täla ofrạuan, ma 'is täla pō hạiasoagan se 'os mạuri, se 'os kaunohoga, se 'os famori, se 'os hensạsiga. Ka nōnō ka 'is kat öf ra poto ne leume Jisu Karisto ta, ma 'os garue ma 'os 'es'ao ko sạsig kal pō ra la 'es'ao se ta le'. Ia kal pō ra la 'es'ao se 'äea, ka ia kal pō ra la 'es'ao se ta le' ko sạsig. Ma te'is Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri ko sạsig. Ma 'is la 'oaf se Karisto ta, man 'Ạitu, ma 'on fäega ko sạsig. Haleluia. 'Amnȧk hoi'ạkit, ko sạsig, se 'os mạuri. 'E reko 'is kop la noh fūmou 'e utut ne Karisto ta täe 'on rerege. 'E reko Karisto ta 'is noh ma ia 'e ut faklạgi ta'ag, ut fo'ou ta, ut faklạgi ne 'Ạitu pa 'es la 'is la noho e sin, ko sạsig. Ma 'is täe 'is se öf'öf ma aoao tē ne rȧn te', ko sạsig. Ka 'is la ofia tēet ne mou se Karisto ta, ne Karisto ta täe 'on rerege. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa 'e Kolose väe 3, ut 1 se ut 5 ta. Te'is Puk Ha' ta 'ea: Ma te'is kepoi ka fū'ȧk hoi'ạkiạg 'esea ma 'ạus ma Karisto ta, ma 'au la aoao ma tē ne täe 'e rere, 'e tē ne utut ne Karisto ta 'e 'on rerege, ka ia päe sio 'e hanhap 'atmai 'on 'Ạitu. Ut 2 ta: 'au la nā 'omus a'häe se tē ne täe 'e rere, 'eagke 'e tē ne rȧn te'. Ko 'ạus atia ma 'os mạuri täe 'e Karisto ta 'e 'Ạitu. Ut 4 ta: Ma ne nōnō ma 'e avat ne Karisto ta, 'os mạuri, la nō e, ma 'ạus täla tape' ma täe noh ag'esea ma ia 'e kolori. Te'is, ko sạsig, 'amnȧk hoi'ȧk 'is la 'es'ao se 'os mạuri, ko sạsig, la 'is la noh sasap la mou se Jisu Karisto, 'e reko ia 'of tēet ne a'sok vạhia se 'os mạuri. Ia fū hoi'ạkiạg 'esea ma Karisto ta, ia rē ia 'is, ma 'is fū hoi'ȧk vạhia ma ia se mạuri, ko sạsig. 'Is rou vạhia agraksa', 'is rou vạhia ala, ka 'is pōia mạuri ne leum 'e Jisu Karisto. Tä 'on, ko sạsig, Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa, kepoi ka 'is ne pō mạür vạhia 'e Jisu Karisto ta, ma 'is kop la aoaoa tēet ne Karisto ta 'oaf sin ma vȧrvȧr sin, ne ia täe 'e rere, ia kat pubora 'e lạgi, ko sạsig. Ia 'eagke tē fak rȧn te', ia tē faklạgi, ko sạsig. 'Is la aoao 'e tē ne täe 'e rere, 'e 'os huạg tūtū 'atakoa, ma 'e 'os a'häe tūtū 'atakoa. 'Os mạuri tē mou se tē fak'ata, 'eagke ia tē fakforo. Ko 'ea ne tē fak'ata, ia tä tē täe 'e ut faklạgi ne 'Ạitu, ne Karisto täe 'on rerege. Tē fakfamori, ia tä tē ne täe 'e rȧn te', ne 'is nonoho e terạnit 'e 'i. Tē ne foro he'ahe'a sin, tē ne foro pa 'ese. Ia tēet ne kat pō la a'tatau ma he'ahe'a 'on 'Ạitu. Ia tēet ne 'Ạitu fek sin, ma kat 'oaf ra sin. 'Is la nā ia 'os a'häe 'e te' ne tē 'atakoa ne 'Ạitu pa 'ese, ne täe 'e rere. 'Is täla noh ag'esea ma 'Ạitu 'e Karisto Jisu. 'E terȧn ta'ag, 'is täla noh ag'esea, 'e terȧn fakmür ta, 'is täla noh ag'esea ma Karisto ta se 'Ạitu, ma 'is täla pōia mạür fak kolori. Ma te'is, ko sạsig, sasap la mou se Jisu Karisto, ma 'is täla pōia he'he'et ma 'amnạkit ne ia pa 'es 'e 'os mạuri, ko sạsig. Te'is, ko sạsig, 'amnȧk fakmür te'is, ko sạsig, la sasap la mou se Karisto ta, 'e reko Karisto ta te'is kal a'masrag'ạki ra 'is 'e 'i, ma tape' ma se terȧn fakmür ta. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa, 'is kop la fū 'e ne'ne' 'on 'Ạitu, 'e 'At Ha'a, 'e av fakmür te'is. Tē tigo ke laloag ne rotu, 'e laloag ne rotu, 'e laloag terạnit 'e 'i, 'is rou vạhia 'At Ha'a ne 'Ạitu nā se 'isa, tē fakhanisit ne 'Ạitu nā se 'isa, la kar 'At Ha'a ma 'is 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ia täla a'fūmou'ȧk se 'isa, ia täla tạkia 'is, ia täla mua'ȧk 'is 'e sal nonoj 'on 'Ạitu ne leum 'e Jisu Karisto. Jisu Karisto tä sal aier ta. Haleluia. Ia tä sal pumuạ ta. Ia tä salat ne 'Ạitu vȧrvȧr sin. Ia tä salat ne mạuri täla hele'um, mạür 'on 'Ạitu täla hele'um se 'os mạuri, ko sạsig. Ta'ag, rotu, nōnō ka 'is kat pilif se 'At Ha'a, ma 'is rou vạhia ne'ne' ne 'At Ha'a, ma 'is täla la' se salat ne 'Ạitu kat vȧrvȧr sin. 'Ạitu la hanis se 'isa, ko kạinaga, o'o'i, sạsiga ma lā'riri', la rotu la hö' se mạür 'on 'At Ha'a, tē fakhanisit ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa, ne Karisto ta pa 'es la 'is la rē. Puk Ha' ta rak'ȧk se 'isa, Garue väe 1 ta ma ut 8 ta, la 'is la pōia ne'ne' ne leum 'e 'At Ha'a, la pō la 'is la witness'ạkia mạür 'on Karisto ta kamat ma 'e Jerusalem, 'e Judea, Samaria, ma te' ne ut tūtū 'atakoa ne rȧn te', laloag ne terạnit 'e 'i. Tä 'on ne Karisto ta 'ea se 'on lelea' rak te', 'on fäeag fakmür se irisa mumua la la' se Ö'fā ta, ia rak'ȧk se irisa la iris la noh tạrtạr 'e Jerusalema, 'e rīt, 'e rumut 'e rere 'e Jerusalema, la iris la pō'ia ne'ne' ne 'At Ha'a, iris la pō'ia fäeag porạ'ạk ne 'Ạitu nā vạhia, tē fakhanis ta, la iris la pō'ia 'At Ha'a. 'E reko terạn te 'i okok ne rotu 'e laloag terạn te 'i, 'is rou vạhia tēkäe he te'isi ma 'amnạk he te'isi ne Karisto ta pa 'es e, ma tape' ma se Ö'fā ta pa 'es se mạur ne rotu 'e laloag ne terạn te 'i. Ut häke ko sạsig, la 'is la räe 'e laloag terạn te 'i: rumut ne täe 'e rere Jerusalema, rumut moseag ta, rum 'ātēag ta ma rum ne hạifäegaga. Rum häke ko sạsig, 'is kop la räe'ạk ne rotu täe 'e tei 'e laloag ne terạn te 'i. Kepoi ka rotu täe 'e rumut 'e rere, rum apa'ạki, rumut ne 'äe he'ahe'a sin 'e pa pō'ia ne'ne' ne 'At Ha'a, ta'ag rum ạire ta ko sạsig, ta'ag rumut ne noj la 'äe la tạrtạr la pō'ia ne'ne' ne 'At Ha'a täe la nā se 'äea. Rumut moseag ta ko sạsig, ta'ag rumut ne 'is mös vạhia, ne 'is tokarasa la pō'ia 'amnạk he te'is ne 'Ạitu pa 'es e. 'Is toka la häe se tē te'is, tēet kat maha ra se 'os mạur fakrotu. Tä rumut moseag ta ko sạsig, rumut ne 'is noh 'e salat ma 'amnạkit ma het ne 'Ạitu pa kat 'es ra. 'On fol ne rumu ko sạsig, rum 'ātēag ta ko sạsig. Te'is rumut ne nō ka rotu iof tia se rum ne 'ātēag ta ma tēla'ā kamat la tē ti'u se 'os mạur fakrotu. Mea'mea' tēla'ā fak'ata se 'os mạuri, ka ti' tēla'ā fakforo se 'os mạuri. 'Is se mao'ạkia ne lelea' rak te' 'e Jone väe 4 ta. Te'is rogrog 'on le' hạn Samaria ta ko sạsig, ma avat ne lelea' rak te' la'o e, lelea' rak te' la' se ut ne famori noho e. Ma tä iris ho'am tēla'ā la iris la 'ātē, ma tä iris la ho'am 'oris tēla'ā, ma tä iris räe se ne Karisto ta fäefäeag ma hạn Samaria ta, ma iris 'ea: Ka sei ka taka ta le'et nā se ia tēla'ā ia la 'ātē? Ma tä Jisu 'eag: Ko ena, tēla'ā ne 'Ạitu väe se ia la ia la 'ā, 'ạus kat 'inea ra. Ia tä tēla'ā mahat se 'on mạuri, ia tä tēla'āt ne he'ahe' ti' se 'on mạuri. 'Eagke tēla'ā ne foro, ka tēla'ā fak'ata ko sạsig. Tēla'ā ne fakforo, ia tēla'āt ne pō se kikia la 'es'ao se mạur ne foro, ka tēla'ā fak'ata ko sạsig, ia tä tēla'āt ne pō'ia mạur fak'ạitu, ma 'is la pō'ia ne'ne' ma hạiasoagat, ma 'amnạk 'on 'Ạitu täe la sokon kepoi ka 'is 'ānia tēla'ā fak'ata ko sạsig. Ma te'is ut kök he häke ko sạsig, ne rotu täe 'on laloga ko sạsig, 'e av fakmür te'is ko sạsig. Rum hạifäegag ta ko sạsig, rumut ne 'is hạifäegag ma kikia tes tä la soko ma tēet ne sok vạhia, rogrog ma la'la' ne mạuri laloag ne rȧn te, ma te' ne tē 'atakoa, tä rum hạifäegag ta. Ma 'is kal pō ra la rē ta tēet la verver se 'Ạitu kepoi ka 'is pō'ia 'ineat ma potot 'e hạifäegagat ma tē ne mạur ne rȧn te, ka 'is roua pot 'on 'Ạitu ma roua ne'ne' 'on 'Ạitu ne 'is täe la pō'ia, te' ne tē tū 'atakoa ne 'Ạitu 'amnạk sin 'e 'os mạuri ko sạsig. Ma te'is a'vạhia 'os garue laloag ne terạnit 'e 'i ko sạsig. Tes tä 'is la rē ko sạsig 'os mạuri? Sasap la mou se Jisu Karisto ko sạsig. Ko ena, ia tē la sasapo e 'e terạnit ne 'äe la hạipōag ma tē rū, ne la hạipōag ma tēet ne kat oaf ra sin, tēet ne kat lelei ra se 'ou mạuri. Jisu Karisto täe la hạipōag ma 'äe 'e ta terạnit ne 'äe la hạipōag ma tē 'es rū, ka tē ne mou se fir ta, tē hạipōag ma firi, ma huag raksa'a, ma tē ma'oi ne la leum se 'os mạuri ko sạsig. 'Is täe la 'inea, 'e reko 'is sasap mou se Karisto ta, ia tä 'os hạiasoaga, ia tä 'os kolori, ia tä la mane'ạkia te' ne tē 'atakoa, 'e reko 'os sasapot la mou se ia, ma 'on fäega ma ạire ta, ia tä la sạpua 'is, 'e kamata ma 'e terạnit 'e 'i, ma 'is kal pō ra la masrag 'e terạnit 'e 'i, ma se av se 'es gataag ne tore ko sạsig. Ne Kel'ạk Tē rak'ạk se 'isa 'e väe 20 ta, ut 11 ta se ut 15 ta ko sạsig. 'E avat ne sasap se mạur 'on 'Ạitu ne leum 'e Jisu Karisto, ia täe la sasapua 'os mạuri, ia täe la fạ'ia 'os as 'atakoa se puk ne mạuri ko sạsig. 'E avat ne 'is fu'ạkia ma 'is kat sasapu ra ạir ko sạsig, 'os asa kat pupu ra 'e puk ne mạuri. Ma ne 'os mạuri täe la 'is la a'vạhia, 'os mạuri pukata ia, ne 'is täe la kir'ạk sio se lul maksul ta'ag, lul ne rạh ta'ag, 'e te' ne av se 'es gataag ne tore ko sạsig. Te'is ko sạsig, a'vạhia 'os garue laloag ne av te'isi. Tes tä 'äe sapsapo e 'ou mạuri laloag ne terạn te 'i? Kepoi ka te o ka ta tē, ka 'eagke tē ạire ko sạsig. Ia ag'ạk tēet ne 'Ạitu pa 'es 'e 'ou mạuri. Roa ko sạsig. La tū 'e tē ne tē 'ou ko sạsig. Fu'ạkia tē ne tē 'atakoa. Lala' 'e 'ou mạuri ko sạsig. Ka sasapoa Jisu Karisto. Ia kal fue ra 'äe. Ia kal a'masragạk ra 'äe. Kamataf ma 'e terȧnit ne 'äe pōia Karisto ta la mạuri se 'ou mạuri ko sạsig. Ia täla sasapoa 'äe 'e terȧn ta'ag. Ma hele' se terȧn fakmür ta, 'äe kal masrag ra. 'Äe la 'oaf'oaf ma 'äe la ririof 'e terȧn ta'ag. Ma 'e kamataf ma 'e terȧni ne 'äe nā, ne 'äe pōia Karisto ta la 'ou a'mạuriag ta, ko sạsig. Rē 'e laloag ne ao te'isi, ma rē mij ko sạsig, ko 'ea ne ava ko sạsig, kal tȧr tē ra ko sạsig. Haleluia. Ia fak ma se sạsi ko sạsig. Avat ma 'e mȧf ta ma 'is la' sin ma hagoat. Avat mȧf ta soko 'is kop la hö' se ufaga, 'e reko sȧs ta kamat la ti' se ko sạsig. Haleluia. Ma 'is kal la tinwa no ma 'is kop la rē a'häe mah ko sạsig. Rē a'häe mah 'e laloag ne ao te'is. Te'is av 'e 'os garue laloag ne ao te'is, rē 'otos ro'ạitu. 'Otou Gagaj Jihova hanis ko 'otou Gagaj, 'ua'ua'ạk se 'ou hanisi ma 'ou fäega ko 'otou Gagaj, ma 'ou kolori ma 'ou pa 'ese ko 'otou Gagaj. Far'ạkiof 'otou Gagaj la sokon tē ne tē 'atakoa 'i ne ia vạhia ko 'otou Gagaj. La sok se 'oris mạuri te' ne kạinaga ko 'otou Gagaj. La iris la pōia mȧür faklạgi. Iris la pōia mȧür 'on Jisu Karisto ko sạsig, ko Gagaj. La iris la pōia manoh 'e mạurit ne verver sin, ne a'häe sin ko 'otou Gagaj. La mạurit ne iris tutu ata ko 'otou Gagaj la 'oaf'oaf, ka la ririof, kamataf ma 'e 'on 'i'i se av se 'es gata'ag ne tore, ma tape' ma terȧn fakmür ko sạsig. Te'is 'otou 'ua'ạk se 'äe ko 'otou Gagaj, 'ou hanisi ko 'otou Gagaj, se 'otomis kạinaga, 'otomis ö'i, lä'riri'i ko 'otou Gagaj. La 'is la pōia mȧür se 'es gata'ag ne tore 'e pilifi se Karisto. Te'is far'ạkiof tē 'i 'e as parman 'on Le' ta Jisu Karisto, 'otomis a'mạuri ni se. Amen, amen, amen. Fạiȧk se te' ne 'aus 'atakoa, noa'ia 'e nā 'omus ava la a'fại. Gagaj 'Ạitu la hanis, ut'ạk ma kikia 'aus se mua 'e 'omus pilifi, 'omus garue lelei, nā tē verver 'e mua 'on 'Ạitu, ko sạsig, ma nā 'omus ava ko sạsig la a'fại ma kikia garue te'is, rog he te'is ne 'Ạitu amnȧk sin se 'os mȧür 'atakoa. Noa'ia, fu'omus ma ạlalum.